Tapu alikiman anga lukuman fu Wilutu Media. Tide ya, 8 dei fu 2 mun fu bakaa yali 2024, a go a ini den pisi fu 9 yuu anga fu go miti 10 yuu den sutu wan man anga goni na Paata Booki. U meke moiti fu go luku anga fu yee san sa pasa a ini sowan sani. U go teke wantu sama di be de koosube na ape anga u go aliki den meisyo fi en fu yee moo fawe san pasa. A tapu, san i yee a ini a neti, di a sani e pasa nownow, san i yee? Baala, u be de ya, a waka mi e waka e pasa, ne mi boli kan taki u daai na a bâtiment baka gwe. Di mi de fu daai na a bâtiment baka gwe, ne mi yee den schot. Sigisi schot mi yee, gbei, gbei, gbei. Ne mi kai paata a baka, na bakaten u daai kon. Fosi u daai kon baka, wan man be kai paata a doti ya. Sama be kai paata? Wan man kai paata a doti ape, di a goni e piki. Bakaten di den man lon gwe, ne u si a man opo lon gwe so na a bâtiment. Ok. Ma kon taki u á si sama taki kande sama anga sama be abi sani? Non, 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 u á si den sani de, u á si no wan sama fesi. Kon taki a den goni wawan u yee? Den schot wawan u yee. Ok, ok, gaantangi fi i. Live a ini Wilutu Media, u de anga wan fu den pikin fu a man di a goni lai sutu. San pasa? U be de a ini se e gi toli, ne a be e dyonko, ne u poti en go didon. Ne u yee di goni schot sutu. Ne a lon kon, a di a lon kon, ne a faya be de leti leti, ne den gaan saki a faya, ne a gei enke fu den machine, a sutu kon a ini a osu. Ne u yee a bali. Ma a lai pasa na a doo, a pasa na a doo kon miti a ini a osu. U seefi á be sabi taki, u be si den boi e lon pasa, ma u á be sabi taki a lai be sa kon a ini a osu. Ma a ini kamba a be de, ne a kon, u seefi á sabi te a lon kon na. Kon taki u pa lon kon na a doo mofu? A lon kon a doo se, a lon kon fo, sa du ka be de a ini kamba. Ne a taki san pasa, fa i si a lai san pasa, ne u si a kai a luti. Ne pire. Ma kon taki a ne den be e kon, kon taki den be e kon fufuu a osu? Non, na da den komoto kon, ne gei enke den be e feti na anda anga wan sama. Den se, ma den kisi sama di se, sa pe a goni sutu se, a na den gei enke sutu den be e sutu. Den be e sutu. Ma fosi u be yee goni lai? Ee, u yee di goni schot na anda. Ne mi man taki fu na. A 5 yuu bakadina. A 5 yuu bakadina ne den kon ya fu te den fii den, den sama taki den be de ya, den si anda. Fu te ne den gwe baka, di a kaba gwe be na a 7 heures, be na a 21 heures, 22 heures so ne a sani ya pasa. Ok, ma non, non, a so kande u pa anga sama be abi sani taki kande te wan leisi ne den be e kon fu kon feti anga en, den sani de, na a di a lon kon a doo ne u si taki wan goni lai kisi en. Ee, bika sensi di mi anga en de, a ná wan sama kon kwali anga en wan ten, a á be abi sani anga wan sama, i si taki a abi wan sani anga wan sama, mi pa a den sama de du sani anga sama, a kon na di a ini se, ma den kisi sama seefi di sutu en sabi taki a du so wan sani fosi a lon gwe. Ok, gaantangi fu u. Alikiman anga lukuman fu Wilutu Media, u akisi den yeepiman di kon teke a baala fu tyai go suku yeepi. Den taigi wi taki ai go bun anga en, ala ai go tumisi ogii anga en. Gaantangi fu wi, u pasa wan bun neti go moo fawe.